Ñukanchikpa kawsay. Allpa mamami ayllu llaktapak wiñay kawsay kan. Llaktapak allpa mama tiyakpika tantanakushka kawsay tiyanmi. Shuklla shina llankaykuna. Sumak murukunata pukuchishpa mirachikuna. Llakta ayllu kawsayta wakaychinkapak. Allpa mama ñukanchikpa kawsay. Tukuylla kuyashka mashiyukuna, alli shamushkakuna kanakupaychik allpa mama ñukanchikpak kawsay yachayukunaman. Ari, Pachamamaka sumaklla ñukanchikkunata kawsayta katichipan. Ari, Pachamamapi charinchikmi Inti Yaya, Killa Mama, Kuyllurkuna, shinallata Puyu Mama, Wayra Mamapash. Ari, shinallata mashiyukuna, kay uraman rikushpaka imakutatak charinchik? Charipanchikmi allpa mamitata, allpa mamitapika tiyan yakukuna, wiwakuna, sachakuna, ashtawan shuktakunapash. Allpa mamita, shinallata Pachamama, ñukanchik runakunaman, tukuy tukuy wiwakunamanpash kawsayta katichinmi. Shina kashkamanta yuyarishpa, ñukanchik taytakuna, mamakuna kay, paykunaka manatak shaykushkakunachu kashka. Ima nishpaka, kay español mishukuna tukuy allpa mamak charishkakunatami kichushka nin. Chay washa runa mashikunaka, paykunaka kay kikin allpa kashkakunata tikrachina munaykunawanka, paykunaka shinchi tantanakushpa llankaywan shamunakushkami allpa mamata kikin runa makiman churankapak, tantanakushpa sumak llankaykunata charinkapak. Ari, kaykunamanta yuyarinkapaka kay pachakupika charishpa kanakupanchik mashi Segundo Neptalí Ulcuangota. Payka Imbabura taytapak washamantami kapan, paywan pakta katinakupashunchik, imashinalla payka yuyachikripan kay allpa mamitata kutin runa makiman tikrachinkapak mishukunawan makanakushkakunamanta. Ñukanchik runakuna, ñukanchik mishukunaka indios nin ñukanchikta. Ñukanchik indios runakunaka yachanchikmari kay allpa mamaka mana mishukunapa kashka, mana españoleskunapa kashka, norteamericanoskunapa mana kashka. Ñukanchik runakunapa kashka, allpamanta llukshishka runakuna kanchik. Chaymanta ñukanchikka allpataka allpa mama ninchik. Ñukanchikpa allpa mama ninchikpash, ashtawanka Pachamama ninchik. Kay Pachamamaka, chaypi kashka Inti Tayta, Killa Mama, Wayra Pacha, Rupay Pacha, Yaku Mama, Allpa Mama, chay tukuykunami kay Pachamamataka rurashka. Chaymanta charinchik ishkayta mamata, Pachamamata y Allpa Mamata. Allpa Mamata ñukanchikkunapa kashkamanta ñukanchikka tantarishpa, runapurakuna tantarishpa, makanakunkapak tiyarishkanchik kay amo nishkakunawan, hacendero amo nishkakunawan, hacenderokunawan, kay iglesiakunawan, curakunawan, estanquerokunawan, primicierokunawan, makanakushpa ñukanchikka, ñukanchikpa kashka allpakunataka kishpichishkanchik. Wakinpika ñukanchikka kikukuna ima wañushka, sarupayashka, aysapayashka, makapayashka, tukuy llakipi urmashpa ñukanchik allpataka kishpichishkanchik, mashi. Shinapachami tayta Neptalí Ulcuango yuyachipan, imashina ñukanchik runakunapa allpa mama kashkamanta, kawsaypash kashkamanta yuyarishpa, shinchi tantanakushpa, allpa mamamantaka makanakushpa, runakunapa makiman tikrachishkamanta kaykunataka yuyachipan. Ari, shinami allpa mamitaka runakunamanka kawsayta katichin. Shukllami patrón kan, runakunaka achkakunami kanchik tantanakushpaka. Ari, ñukanchik kay ayllu llaktakunapi, mama llakta Ecuadorpi rikushpaka, runakunaka punllan punllan, watan watan makanakushpa allpa mamamanta shamushkakunami kikin runakunapa allpa kashkata, español mishukuna kichushkata kutinlla ñukanchik runa makiman tikrachina yuyaykunawan. Kay español mishukuna manara chayamukpika ñukanchik ñawpa yayakuna, mamakunaka tantanakushpa allpa mamitata charishpaka sumaklla llankashpami paykunaka kawsankuna kashka nin. Sumaktapacha pukuchishpa, shinallatak sumak raymikunata rurashpa pukuchishka washakunaka. Ñukanchik kikin ayllu llaktakunapi, ari kashna ñukanchik ñawpa yayakuna, mamakuna imashina sumak kawsayta charishka, wakcha kawsaypash mana tiyashka. Paykunapa yuyaywan, alli kawsaypa yuyaywan allpa mamitata unay watakunata katimushpa, makanakushpa, allpa mamitata tarishkamantaka, imashinata ñukanchik ayllu llaktakunapika kawsanakupanchik? Maykan tantanakuykuna, llaktakuna, allpa mamitata unay watakunapi tarishka kashpaka, ari tantanakushpa sumak llankaykunata charinchikmi. Uchilla hatun kay ima ruraykunawanpash sumaklla tantanakushpa llankaykunata charinata yachankunapachami kapanchik. Shinallata llakikunatapash charinchik, wakin tantanakuykuna, wakin ayllu llaktakuna, allpa mamitata unay watakunata maskarishpa, allpamanta llakita hapishpa, shina tikrachishka washaka imata tukushkakuna kan? Allpa mamitata rakishpa, hatushpa, shuk mishukunaman kushpa ima sakinkuna kan. Chayka kutinllatak hatun llakikunaman urmashkakuna kanchik. Nachu shina kawsanakunchik, ari tantanakushpa llankaykunapash tukurishka shina rikurinkunami kan. Ari, kaymantaka, tayta Neptalí, imaguta yuyaykunata karapankiman. Chaymanta ñukaka ñuka yuyaypi, ñuka shunkupi nini, allpa mamaka ñukanchik runakunapa mamami kan. Chaymanta ñukanchikka churikuna shina, paypa wawakuna shina kashpa, ñukanchik allpa mamataka mana pacha rakinachu kanchik. Mana rakina yuyayta ma kanchikchu, mashikuna. Ashtawankarin allpa mamata hatunkapaka nimamanta, mashikuna. Shinapash ñukanchik ñawpa taytakuna, mamakuna, o kunan punllakunapi kashpapash, taytakuna, mamakunaka allpa mamata rakinallapi yuyashpa kawsan. Allpa mamata hatunapi yuyaywan kawsan. Chay hatun, hatun llakikuna. Kay allpa mamata rakishpa, tukuchishpaka, ima allpata sakishun ñukanchik shamuk wawakunapa, ninchik ñukanchik churikunapa, ñukanchik ushushikunapa, ñukanchik nietoskunapa, bisnietoskunapa, tataranietos, chusnietoskunapaka ima allpata sakinchik, mashi, imachari yalin, imashinachari kawsan ñukanchik shamuk wawakuna. Shinapachami tayta Neptalí achikyachipan allpa mamata mana rakina kashkamanta. Ñukanchik kikin ayllu llaktakunapi sumak pacha tantanakushpa llankaykuna tiyachunka allpa mamitata wakaychishpa, llaktapak allpa mama tiyakpika llakta tantanakushka uchilla hatun llankashpa kawsanapachu kapan, mashiyukuna, imata yuyashunchik? Shamuy kawsaypi yuyashpa, shamuy kawsaypi ñukanchik wawakuna ama llaki kawsayta charinakuchun. Llaktapa allpa mama tiyakpika tukuykunamari mikunaguta chay charita ushanchik. Tukuykunamari raymita rurayta ushanchik. Tukuykunamari shuklla shina yanaparinchik ñukanchik ñawpa yayakunashna. Kaykunata wakaychinkapaka imagutata yuyanakupashunchik, tukuy mashiyukuna, llaktapa allpa mamata charishpaka. Tantanakushpa llankayka ashtawan sumakmari, mashi, sumak pacha. Chay tantanakuypika ñukanchik purakuna tantarishpa, imagukunata rurashpa, ima chaskukunata rurashpa, ima takiyukunata takishpa, ñukanchikka asishpawan, takishpawan, kushikushpawan purinchik, kushikushpawan kanchik, kushikushpawan kawsanchik. Kay aylluyashka allpakunapi llankashpaka, mashi. Chaymanta mana ña nini, chay ñukanchik allpa mamata rakinaka nimamanta mana alli kan. Ñukanchik allpa mama, ñukanchik wachashka mamata shina charishpa tukuy wawakuna paypa ukllaypi, paypa mikllapi kashpa, paypa mikunagupi, paypa churanagupi, paypa kawsaygupi kashpami ñukanchik wawakunaka kushilla kawsashun ñukanchik allpa mamitawan. Shinapachamari tayta Neptalí Ulcuango achikyachipan, imashina ñukanchik llaktapak allpa mamawan kawsana kapashkamanta. Tayta obispo Leonidas Proaño, pay manarak wañushpaka, ñukanchik ayllu llaktakunamanta yuyarishpa, llaktapak allpa mamata tarishkakunamanta yuyarishpaka, allpaka mama shinami kan, tukuy llaktata wakaychinkapak, llaktata shinchiyachinkapak, llakta tantanakushpa llankanami kan nishpa. Chay ruraykunawan ñawpaman katina kashkamantaka kay shinami nipakarka. El indio es el sucesor de los que fueron los poseedores de esta tierra y que por lo mismo tiene una cultura propia, una identidad propia, identidad que está hecha en su meollo de un amor grande a la tierra, un amor a la tierra que significa servicio a la comunidad, no es un servicio individualista, de un amor a la tierra que le lleva al servicio de la comunidad y al servicio de Dios. Me parece a mí que ahí está lo constitutivo de su cultura y en lo cual podemos encontrar las semillas del Verbo de acuerdo con la doctrina de la Iglesia. Shinapacha tayta obispo Leonidas Proaño imashina yuyachipan, allpa mamaka llaktapak kashpaka, tukuy llaktapi kawsak mashikunata wakaychinkapak, shinchiyachinkapak, kawsayta kunkapak, chaypami kan nin. Allichari kanman ñukanchik ayllu llaktakunapi, llaktapa allpa mamata charishpaka, tukuylla tantanakushpa llankaypak katinakunkapak. Allpa mamata mana llaktapak charishpaka, allichari kanman tantanakushpa, allpa mamata imashina tarinakunamanta maskarishpa pacha. Allpa mamallami ñukanchikpak kawsay kan. Allpa mamata charishpaka, ñukanchikpak runa tantanakuy, runa kawsay, llakta kawsay tiyankami. Allpa mama mana tiyakpika, imashinata kawsashun shamuy punllakunapika? Llaktapak allpa mamaka kawsakmi kan. Chaymantami tukuy mashikunata wakaychin, tukuy murukunata wiñachin, shinashpa wiwakunaman, runakunaman kawsayta kachichinmi. Ñukanchik allpa mamitaka kawsakshnaka ñukanchikpaka. Mishukuna ma pantata yachachin, tayta mamakuna, escuelakunapi. Paykunaka nin, los seres vivos son solamente personas, ¿qué más? Animales, sí, plantas, y kutin allpaka? Pero ñukanchikka chusku yuyayta ma charinchik, allpapash ma esa ñukanchikpaka, ñukanchik runa gentepaka kawsakshnaka. Ari, kawsak kaymanta ma churaychik shuk botellapi allpata, chaypi shuk muruta churaychik. Imashti muruka wiñan? Yankamantaka na wiñanchu muruka. Allpapi kashna wiñan, allpaka energíashnaka. Chaymanta yayakunaka, wakin mamakuna kunankaman rikuni, chaki lluchu purin. Ñuka tapushkani purin, imashti chaki lluchu puripani? Dice, chaypimari ashtawan sano cuerpoka sintiririn ninka. Shinallatak yaku mamapash kawsakmi kan. Chaymanta tukuy ayllu llaktakunapi yaku mamata wakaychishunchik. Tukuylla kuyashka mashiyukunalla, chay shinami apamupashkanchik allpa mama ñukanchikpak kawsay yachaykunata.